Mana runa warmichu, araña, araña, ñuqaqa ya, ñuqaqa mana runa warmichu, araña, ñuqaqa, ñuqa shutiqa Nungullu Maraya, mana runa warmichu, araña, ñuqaqa runa warmi nishachu, ñuqa chakray yaykunki, mana runa warmichu, araña. Yayukmanña kara payka runayuk. Runayuk shanñara chita kayta payta tapusha, rimasha, inti llukshimushkanta, inti yaykushkamanta. Y siempre ñuka kari, shinallara ñuka yayakuna, paykuna rimanawn kasna ambi karara sachama pallangak risha, yura siki paktasha, may challwa kaspi, awa marun kaspi, bálsamo yura, shinaunay paktasha, ñawpa punda shayarisha payta cuentana ña, rimana. Y kuna, kuna kay tutamanta cierto shamushkanchik kay sachama, cierto, kay paywa karara apangak, apingak, shinallara ñukanchik mana yanka apankarawshkanchik kayta. Ñukanchik cierto runa nikpi unkurinchik. Y ashka nanayra charinchik iksagunay. Y shinallara tullu nanaygunaras charinchik. Chayrayku kay paywa karara apankak shamushkanchik kuna kay tutamantay. Shinakpi ñuka rimankarawshkani kay awa marun kaspi yurara. Mañankarawshkani: Kuna apinkarawnchik kampa karara, y shinakpi ashtallay apankarawnchik. Nakpi kuyanki, ñukanchik upingak, ñukanchik familiay, cierto, ashka unkurinara charinchik, chayrayku kanta, kampa karara apankak shamushkanchik. Nakpi manara apankarawsha, cierto, takana ninun muyuk. Muyukta purisha takana. Kasna takana ninawn. Kampa karara apankakrawnchik, kuna kay tutamantay allichinki tukuy ima aycha nanay, iksa nanay, tukuy ima tunu unkuy kakpi allichinki. Kampa karara apasha yanusha upingak rawshkanchik kaypi. Aylluunaras upichinkarawnchik ñukanchik kampa karara apasha. Nakpi allichinki. Upikpi kan cuenta shinchi shayankak sachay. Sachay kan shinchi shayanki. Mana piwas tulaywak. Kanta piwas mana tulanawnka. Cierto, kantarak Dios, iñachik Dios, pay ima tunu kampa kawsayra apakpi kan wañunkichari. Shinallara ñukanchik munanchik upingak. Ña. Shinakpi ñuka kuna apankarawshkani, llikchachishkani, pay ña llikcharin kuna. Ñakartaka chara puñuriaka pay. Ña, nakpi apana tukushka. Mañankarawshkani: Ña kuna apinkarawnchik kampa karara, y shinakpi ashtallay apankarawnchik. Nakpi inti, inti llukshimushka puramanta apankarawshkanchik. Ay. Makanunchikmi kay. Cuchillowan apinakuna. Kasna rasha apina paywa karara, llushtina, gusto puka, pay cuenta ambi paywa yakura upisha, pay cuenta puka tukuna, mana tsalanlla, mana sambayashka, mana imas rikurinka astawan mas pay cuenta ursayuk, pay cuenta shina gusto, vivo, color color warmi, color color kari tukunkak kay karara upina nina. Nakpi kayta apinchik. Kay karaka, kay karallata wawata upichisha wiñachimushkaka estudiankas alli alli kasha. Para el, ari, estudiankakpas may colegio, escuela risha yachankak yapa alli ninun kay. Chasna ñuka wawakuna chika kay karal, ñuka kay awa llakta remedio samita mana alli upichikchani. Kay siempre runa kay samita usagani ñukaka wawakunata upichinkawa tukuy imay. Chiga ña payna alli notata chariganawn kay samiwan. Shina ya parte llukshik mana wañunka. Mana wañun, aychayan pay. Aychayan. Kuti iñamun kaymanta, nuevo kara llukshis, kaymanta kuti iñangaran pay. Alli ña kayllara apinga. Kunaga inti llukshishka purama. Yaykushkama. Inti ikushka purama. Paywan. Chakishka mashti. Aras pasa. Kunaga inti ikushka puramantami apiyunchik. Gusto puka kashka kay mashtawan. Churikta kari chasna kanmi ña. Kari, ñuka yaya chasna nik kara karita maskasha warmi wawataga upichina nikpi, ñuka mana aceptak karani maltashkayga. Kaytaga cantashami ñuka yayaga apagaray, ñuka chitaga mana yachagashkaña. Kay kari kaspita apawsha cantana, warmi kaspita apawshas cantana ñukagaray. Shusamita. Aw, kayta upichingawa. Kanta yarini. Ha? Kanta. Yaya, kayta kanta kantagarakuna. Urqu chintilli wiya, urqu chintilli wiya, amal runata yari, hupingawa hapawñi, hupingawa hapawñi, hatun ruyata gaya. Hatun ruyata gaya, piwas mana manchachiwashka ruyata, apashami shayawni, apashami shayawni, ima punchata lañawi tukungachuya, paypa ñawita rikupi. Pukami yatukunga, karutami waktarisha shayanga, hatun wayku kinraywi, hatun wayku kinraywi, maykanpas llamanata lañawita, paywa ñawita gaya. Mana rikungachuya, karutami paywa hayagayari, puka ñawi shayanga, chasnakuytallamiya, kanpa almawanlla ñuka wañuyta, pichawanki, pichanki. Pichawanki, pichanki, kanpa wañuyta anchuchishaga, ñukatalla pichanki, ñukatalla pichanki, ñuka wañuytalla hapasha, Hatun huktuypa kanki, hatun huktuypa kanki. Chasna kantagara ñuka yaya. Ñukaga kaykunata kantakpis pay imata chasna yanga kantagara. Kunankuna chasna yariniya kasna, chi sacha ambi yuramanta kantana. Chasna kantagara ñuka yaya. Pay cuenta shayanga, pay cuenta. Challwa kaspi mana wañuy tukusha shayangawa kasna kantana nisha payga ñuka yangacha kasna rimashka. Ñuka yaya ima kanta chagara ñaña chiwarayku, tukuy tukuy pay kantanalla maga. Randi ñukanchik, kaypi ñukanchik yayakuna mana shina kantasha paykuna yachachikpi, ñukanchik mana yachashkanchik. Randi riksingallami riksinchik. Yayakuna, shina yaya, ñuka yaya pushaykachasha riksichik aka sachaman pushamusha ñukata. Kaymi challwa kaspi yura, amarun kaspi yura, bálsamo yura, tukuy chuchuwasu yura riksichik aka. Chasna ñukanchikta kantana nisha nikpias ñukanchik. Pero ñuka rikukpi ñawpa, ñawpa horas kantak aka. Ñawpa horas kantak aka, ñawpa kantakuna ashkanga paykuna. Kuna mana yachanchik. Kuna kantakuna ashkanga paykuna. Kantangawa. Kuna ña washa wiñak malta wawna ña mana. Tukuy, tukuy pay kantana magara, kay sachatas payga kantagagara. Ñukanchik pay yangacha kantan. Chiwaraykuta niña pay apamamashi yachachik ashka paytaga chasna kantanan nisha. Chiwaraykuta chakratas kantana nisha pay apamamaga yachachik ashkaya. Chakratas, chakrata envidiashawas kantana ña, tukuy nini kay mastitaga pay kantagara tukuyta. Chakratas envidiana, masti laranka sapiwi kantana niwagara chitas. Kan piñawsh kanta piñanawpiga, hay veces ñukanchik karita munasha shuk warmi ñukanchikta piñay tukunchik, chiga chasna, chi ña rabiarishaga chasna kantanan laranka sapi nisha chitas uyachiwagara, chi larankaga mana lumuyuk mayanga kuska angulla tukugan, chasna kantana niwagara chitas, chasna nisha yachachiwagara. Ima sapi? Laranka sapi kantana, aw, laranka sapi kantana niwagara. Runa laranka. Runa laranka sapi, chiga yanga chingwasllaman. Chishi lumuga mana aparigan nishakuna nigaraya. Chasna kantana niwagara. Chasna akpias, pero ukuy tarpushkata charigarani, mana kantak chanchi kani kunan punllawan. Kunacha kantawanki. Kunan kasa, kunan kaya puriu ña kay tumas kasa kantachwa kan ñukalla mana kantak chagara, yanga kuska ima tunukunata kantagaraña. Yanga alli, pero yachagarani, chasna ashas mana kantagarani, mana llukshichigarani, ukuy yanga yachashka tarpushkata charigarani.